ຄຣິສມາດຄັ້ງທຳອິດເກີດຂຶ້ນຢູ່ໃສ? ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງທຸກຄົນ, ຂໍຕ້ອນຮັບພີ່ນ້ອງເຂົ້າສູ່ລາຍການ Hope Devotion ລາຍການທີ່ນຳຄວາມຫວັງ ແລະ ຄຳໜູນໃຈມາໃຫ້ທ່ານ. ມື້ນີ້ມາພົບກັບອາເຟີຍ ແລະ ທີມງານວັນໂຮບ. ເຮົາຈະມາສຶກສາພະຄຳຂອງພະເຈົ້າຮ່ວມກັນ ໃນພະຄຳລູກາ ບົດທີ 2 ຂໍ້ 1 ເຖິງຂໍ້ 7. ຂ້ານ້ອຍຂໍອະນຸຍາດອ່ານ. ພະຄຳລູກາ ບົດທີ 2 ມີຫົວຂໍ້ໃຫຍ່ວ່າ ການເກີດຂອງພະເຢຊູເຈົ້າ. ໃນເວລານັ້ນ, ກາຍຊາໂອກູໂຕໄດ້ອອກຄຳສັ່ງໃຫ້ຈົດທະບຽນສຳມະໂນຄົວໃນທົ່ວຈັກກະພັດໂຣມ. ເມື່ອດຳເນີນການຈົດທະບຽນຄັ້ງທຳອິດນີ້ ແມ່ນກິເຣເນໂອ ຜູ້ເປັນຜູ້ປົກຄອງປະເທດຊີເຣຍ. ດັ່ງນັ້ນ, ປະຊາຊົນທຸກຄົນຈຶ່ງໄປຈົດທະບຽນສຳມະໂນຄົວຕາມບ້ານເກີດເມືອງນອນຂອງໃຜລາວ. ຝ່າຍໂຢເຊັບກໍອອກເດີນທາງຈາກເມືອງນາຊາເລັດໃນແຂວງຄາລິເລ ເພື່ອໄປທີ່ເມືອງເບັດເລເຮມໃນແຂວງຢູດາຍ, ເມືອງຂອງກະສັດດາວິດ, ເພາະວ່າເພິ່ນເປັນເຊື້ອສາຍຂອງກະສັດດາວິດ. ເພິ່ນໄດ້ໄປຈົດທະບຽນກັບນາງມາຣີຄູ່ໝັ້ນຂອງເພິ່ນ. ສ່ວນນາງມາຣີນັ້ນກຳລັງຖືພາຢູ່, ແລະ ຂະນະທີ່ພວກເພິ່ນຢູ່ໃນເມືອງເບັດເລເຮມນັ້ນ, ກໍພໍດີຄົບກຳນົດທີ່ນາງມາຣີຈະເກີດລູກ. ນາງໄດ້ເກີດລູກຊາຍກົກ ເອົາຜ້າອ້ອມພັນ ແລະ ວາງໄວ້ໃນຮາງຫຍ້າ, ເພາະວ່າໃນໂຮງແຮມນັ້ນບໍ່ມີຫ້ອງວ່າງສຳລັບພວກເພິ່ນເລີຍ. ເຮົາຮ່ວມໃຈກັນອະທິຖານ. ຂ້າແດ່ພະເຈົ້າຢາເວ ອົງພະຜູ້ເປັນເຈົ້າ, ສັນລະເສີນພະອົງ. ໃນເວລານີ້ ພວກຂ້ານ້ອຍຈະສຶກສາຖ້ອຍຄຳຂອງພະເຈົ້າ. ຂໍເຊີນພະວິນຍານບໍລິສຸດຂອງພະເຈົ້າເປີດຫູຕາໃຈ, ໃຫ້ຄວາມເຂົ້າໃຈແກ່ພວກຂ້ານ້ອຍດ້ວຍ. ຈຶ່ງອະທິຖານຂໍການຊົງນຳທີ່ມາຈາກພະອົງ, ໃນພະນາມພະເຢຊູຄຣິດເຈົ້າ. ອາເມນ. ທ່ານເຄີຍສົງໄສຫຼືບໍ່ວ່າ ການສະເຫຼີມສະຫຼອງຄຣິສມາດຄັ້ງທຳອິດນັ້ນເກີດຂຶ້ນຢູ່ໃສ? ຕາມພະຄຳພີໄດ້ບັນທຶກໄວ້ໃຫ້ພວກເຮົາຮູ້ວ່າ ການສະຫຼອງຄຣິສມາດແມ່ນວັນເກີດຂອງພະເຢຊູ ແລະ ວັນເກີດຂອງພະເຢຊູນັ້ນແມ່ນວັນຄຣິສມາດ ແລະ ການສະເຫຼີມສະຫຼອງຄຣິສມາດຄັ້ງແລກໄດ້ເກີດຂຶ້ນຢູ່ທີ່ບ້ານເບັດເລເຮມ, ເປັນບ່ອນທີ່ພະເຢຊູຄຣິດເຈົ້າໄດ້ເກີດນັ້ນເອງ. ເຮົາຈະມາສຶກສານຳກັນໃນພະຄຳຂອງພະເຈົ້າ. ຕັ້ງແຕ່ຂໍ້ທີ 1 ເຮົາມາເບິ່ງເນາະວ່າ ການເກີດຂອງພະເຢຊູຄຣິດເຈົ້ານັ້ນເປັນການເກີດທີ່ມີຫຼັກຖານທາງປະຫວັດສາດອ້າງອີງ. ເພາະວ່າໃນສະໄໝນັ້ນເນາະ ຈັກກະພັດກາຍຊາໂອກູໂຕ ຫຼືວ່າຈັກກະພັດຊີຊານັ້ນເອງ ໄດ້ອອກຄຳສັ່ງໃຫ້ຈົດທະບຽນສຳມະໂນຄົວທົ່ວຈັກກະພັດໂຣມ. ໃນສະໄໝນັ້ນ ໂຣມເປັນມະຫາອຳນາດເນາະ. ການຈົດທະບຽນສຳມະໂນຄົວທົ່ວຈັກກະພັດໂຣມ ກໍໝາຍຄວາມວ່າເປັນການຈົດຈຳນວນຕົວເລກພົນລະເມືອງ, ສຳຫຼວດພົນລະເມືອງທົ່ວໂລກເລີຍ. ດັ່ງນັ້ນ ຖ້າເຂົ້າໄປໃນພິພິທະພັນຂອງກຸງໂຣມເນາະ, ອີຕາລີໃນປັດຈຸບັນນີ້ ກໍຈະເຫັນວ່າຍັງມີຫຼັກຖານຂອງການຈົດສຳມະໂນຄົວຢູ່. ດັ່ງນັ້ນ ພະເຢຊູຄຣິດເຈົ້າໄດ້ມາບັງເກີດຕາມຄຳທຳນວາຍທີ່ໄດ້ກ່າວເຖິງພະອົງ 500 ກວ່າຄັ້ງ ແລະ ມີຫຼັກຖານທາງປະຫວັດສາດຢັ້ງຢືນຢ່າງແທ້ຈິງ. ໝາຍຄວາມວ່າພະຄຳພີນີ້ບໍ່ໄດ້ບັນທຶກຕາມຄວາມຄິດ ຕາມນັກແຕ່ງຢາກຄິດຢາກຂຽນ ຢາກແຕ່ງອອກມາແລ້ວຂຽນອອກມາ, ບໍ່ແມ່ນ. ພະຄຳພີນັ້ນ ກ່ອນທີ່ພະເຢຊູຈະມາບັງເກີດ, ພະຄຳພີເດີມໄດ້ບັນທຶກຄຳທຳນວາຍຫຼາຍກວ່າ 500 ຄັ້ງເຖິງສະຖານທີ່ບ່ອນທີ່ພະອົງຈະເກີດ ແລະ ບຸກຄົນທີ່ພະອົງຈະມາເກີດ ແມ່ນຍິງພົມມະຈາລີເນາະ, ໄດ້ບັນທຶກລາຍລະອຽດຫຼາຍຢ່າງວ່າພະອົງຈະເກີດຢູ່ໃສ ແລະ ພະອົງຈະມາອາໄສຢູ່ໃສ, ພະອົງຈະເປັນແນວໃດເນາະ, ໄດ້ກ່າວເຖິງເຊື້ອສາຍຂອງຜູ້ທີ່ຈະມາເປັນພໍ່ຂອງເພິ່ນ, ໄດ້ຂຽນໄວ້ລະອຽດ. ດັ່ງນັ້ນ ພະຄຳພີຈຶ່ງໄດ້ບັນທຶກໄວ້ໃຫ້ເຮົາຮູ້ລະອຽດໃນທີ່ນີ້ເນາະ. ແລະ ເມື່ອຈົດທະບຽນສຳມະໂນຄົວນັ້ນ ເຂົາເຈົ້າໄດ້ໄປຍັງບ້ານເກີດເມືອງນອນຂອງໃຜຂອງລາວ. ດັ່ງນັ້ນ ພໍ່ແມ່ຂອງພະເຢຊູຄຣິດເຈົ້າໃນທີ່ນີ້ ເຮົາຈະເຫັນວ່າ ຄືໂຢເຊັບ ແລະ ມາຣີເນາະ ກໍໄດ້ເດີນທາງໄປທີ່ບ້ານເບັດເລເຮມ. ທີ່ຈິງພວກເພິ່ນຢູ່ນາຊາເລັດເນາະ, ຢູ່ນາຊາເລັດ ຢູ່ໃນແຂວງຄາລິເລ ແລະ ໄດ້ເດີນທາງຈາກນາຊາເລັດນີ້ໄປທີ່ບ້ານເບັດເລເຮມ ໃນທີ່ນັ້ນ ໃນແຂວງຢູດາຍ ເພື່ອຈົດທະບຽນສຳມະໂນຄົວ. ທີ່ນີ້ເຮົາຈະເຫັນວ່າ ມື້ທີ່ພະເຢຊູມາເກີດເອີ້ນວ່າຄຣິສມາດເນາະ, ຄຣິສມາດເອີ້ນວ່າແມ່ນມື້ທີ່ພະເຢຊູມາເກີດ. ແລະ ຄຳວ່າຄຣິສນີ້ເນາະ ຫຼືວ່າຊື່ຂອງພະເຢຊູຄຣິດນີ້ ມີຄວາມສຳຄັນຫຼາຍເນາະ, ກ່ຽວຂ້ອງກັບຫຼາຍຢ່າງ. ເຊັ່ນ ປັດຈຸບັນນີ້ແມ່ນປີ ຄ.ສ. 2025, ຄ.ສ. ກໍມາຈາກຊື່ຂອງພະເຢຊູຄຣິດເໝືອນກັນເນາະ, ຄື ຄ. ແມ່ນຄຣິສ, ສ. ແມ່ນສັກກະລາດ, ຄ. ສ. ແມ່ນຄຣິສຕະສັກກະລາດ, ໝາຍຄວາມວ່າສະໄໝທີ່ພະເຢຊູໄດ້ມາເກີດໃນໂລກນີ້. ເມື່ອພະເຢຊູມາເກີດປີທີ 1 ເຂົາຈະເອີ້ນວ່າ ຄ.ສ. ທີ 1 ຫຼືວ່າຄຣິສຕະສັກກະລາດທີ 1. ທ່ານລອງສັງເກດເບິ່ງ ເວລາຄຣິສມາດເນາະ ຈະສະເຫຼີມສະຫຼອງທຸກໆປີ ແມ່ນວັນທີ 25 ເດືອນທັນວາ ຫຼືວ່າເດືອນ 12. ເມື່ອສະຫຼອງຄຣິສມາດໄດ້ຜ່ານໄປປະມານ 5 ຫຼື 6 ວັນ, ຄ.ສ. ກໍຈະປ່ຽນ. ດັ່ງນັ້ນ ປີນີ້ ຄ.ສ. 2025 ເມື່ອສະເຫຼີມສະຫຼອງວັນຄຣິສມາດວັນທີ 25 ເດືອນ 12 ນີ້, ອີກບໍ່ດົນ 5-6 ວັນ ກໍຈະປ່ຽນເປັນ ຄ.ສ. 2026 ຫຼືວ່າຄຣິສຕະສັກກະລາດ 2026. ສະນັ້ນ ພະເຢຊູຄຣິດເຈົ້າ ຊື່ຂອງເພິ່ນມີຄວາມກ່ຽວຂ້ອງກັນເນາະ ກັບຄຣິສຕະສັກກະລາດ. ແລະ ຄົນທີ່ເຊື່ອໃນພະເຢຊູນີ້ກໍເອີ້ນວ່າຄຣິສຕຽນ. ຄຣິສກໍມາຈາກຄຳວ່າພະເຢຊູຄຣິດ, ຕຽນແມ່ນຜູ້ທີ່ຕິດຕາມພະເຢຊູຄຣິດນັ້ນເອງ, ກໍເລີຍເອີ້ນວ່າຄຣິສຕຽນ. ສ່ວນບ່ອນທີ່ເຂົາເຈົ້າໃຊ້ໃນການນະມັດສະການ ຫຼືວ່າໂບດທີ່ເຂົາເຈົ້າໃຊ້ນະມັດສະການ ເຂົາຈະເອີ້ນວ່າ ຄຣິສຕະຈັກ. ສະນັ້ນ ອັນນີ້ເປັນສິ່ງທີ່ສຳຄັນ. ເຮົາຈະສັງເກດເຫັນອີກວ່າ ພະເຢຊູຄຣິດນັ້ນ ການມາເກີດຂອງພະອົງນັ້ນເປັນການມາເກີດທີ່ມີການບັນທຶກໄວ້ລະອຽດເນາະ ທາງປະຫວັດສາດຢ່າງຄັກແນ່. ດັ່ງນັ້ນ ຖ້າວ່າບັນດາທ່ານມີໂອກາດໄດ້ສຶກສາເພີ່ມເຕີມ ຈະເຫັນວ່າມີລາຍລະອຽດແທ້ໆເນາະ ຢູ່ໃນທາງປະຫວັດສາດວ່າພະອົງໄດ້ມາເກີດຕາມວັນເວລາທີ່ວ່າໄດ້ບັນທຶກໄວ້ໃນພະຄຳພີ ແລະ ກໍໃນບັນດາໜັງສືທາງປະຫວັດສາດຂອງຫຼາຍໆປະເທດກໍໄດ້ບັນທຶກໄວ້. ນອກຈາກນັ້ນ ເຮົາຈະມາເບິ່ງອີກວ່າການມາເກີດຂອງພະເຢຊູຄຣິດນັ້ນເກີດເປັນຈິງເນາະ. ໃນພະຄຳມີກາບົດ 5 ຂໍ້ 2 ໄດ້ທຳນວາຍເຖິງສະຖານທີ່ທີ່ພະເຢຊູຈະເກີດວ່າ ເບັດເລເຮມໃນດິນແດນຢູດາເອີຍ, ເຈົ້າກໍບໍ່ແມ່ນຜູ້ເລັກນ້ອຍທີ່ສຸດໃນບັນດາເມືອງຕ່າງໆເນາະ, ເພາະວ່າມີຜູ້ໜຶ່ງຈະມາເກີດ ຈະເກີດຈາກເຈົ້າ ຜູ້ທີ່ຈະປົກຄອງອິດສະຣາເອນ ໄພ່ພົນຂອງເຮົາ. ແລະ ພະເຢຊູຄຣິດເຈົ້າກໍໄດ້ມາເກີດຢູ່ທີ່ບ້ານເບັດເລເຮມຈິງໆເນາະ ໃນຂໍ້ 4 ແລະ ຂໍ້ 5 ເພາະວ່າເວລາເຂົາເຈົ້າໄປຈົດທະບຽນສຳມະໂນຄົວເນາະ ໂຢເຊັບ ແລະ ມາຣີໄປຈົດທະບຽນສຳມະໂນຄົວນັ້ນ ກໍເຖິງກຳນົດເວລາທີ່ມາຣີອາດຈະເກີດລູກ ແລະ ນາງກໍໄດ້ເກີດລູກຈິງໆ ໃນຂໍ້ 6 ແລະ ຂໍ້ 7 ນັ້ນ. ຂະນະທີ່ພວກເພິ່ນຢູ່ໃນເມືອງເບັດເລເຮມ ກໍພໍດີຄົບກຳນົດທີ່ນາງມາຣີຈະເກີດລູກ. ນາງໄດ້ເກີດລູກຊາຍ ເອົາຜ້າອ້ອມພັນ ແລະ ວາງໄວ້ໃນຮາງຫຍ້າ ເພາະວ່າໃນໂຮງແຮມນັ້ນບໍ່ມີຫ້ອງວ່າງສຳລັບພວກເພິ່ນເລີຍ. ເຮົາຈະເຫັນວ່າການມາບັງເກີດຂອງພະເຢຊູຄຣິດເຈົ້ານັ້ນ ມາໃນເວລາທີ່ພະເຈົ້າກຳນົດໄວ້ເນາະ. ພະເຈົ້າກຳນົດໄວ້ແລ້ວວ່າພະອົງຈະມາເກີດ ແລະ ຄຳທຳນວາຍກໍໄດ້ທຳນວາຍເຖິງສະຖານທີ່ທີ່ພະອົງຈະມາເກີດ ວ່າພະອົງຈະມາເກີດຢູ່ໃສເນາະ. ພະເຢຊູຄຣິດເຈົ້າໄດ້ມາເກີດໃນບ່ອນທີ່ຫຍັງພີ່ນ້ອງ? ໃນບ່ອນທີ່ໃນທ່າມກາງສະຖານະການຄວາມວຸ້ນວາຍຂອງເມືອງເບັດເລເຮມເນາະ ມີຄົນມາເດີນທາງຫຼາຍຄົນ ເຮັດໃຫ້ບ້ານພັກໂຮງແຮມບໍ່ມີບ່ອນວ່າງ. ພຣະອົງກໍເລີຍໄດ້ມາເກີດຢູ່ໃນຄອກສັດເນາະ ເປັນບ່ອນທີ່ຕ່ຳຕ້ອຍ. ພຣະເຢຊູຖ່ອມຕົນເອງ. ພຣະອົງຊົງເປັນພຣະເຈົ້າທີ່ຍິ່ງໃຫຍ່ ແຕ່ພຣະອົງຖ່ອມຕົວເອງລົງມາເກີດຢູ່ໃນບ່ອນທີ່ຕ່ຳຕ້ອຍ. ເຮົາຈະເຫັນວ່າຊີວິດຄຣິສຕຽນເນາະ ມັກຈະມີຄວາມຍາກລຳບາກ ແລະ ຖືກປະຕິເສດ, ແຕ່ເຮົາຈະເຫັນວ່າຄວາມຍິ່ງໃຫຍ່ຂອງພຣະເຈົ້ານັ້ນຖືກສຳແດງໃນຄວາມຍາກລຳບາກເຫຼົ່ານັ້ນ. ເມື່ອເຮົາມີຄວາມຍາກລຳບາກ ເຮົາຈະເຫັນການໂຜດຊ່ອຍຂອງພຣະເຈົ້າ, ເຫັນການຊົງສະຖິດຢູ່ຂອງພຣະເຈົ້າ ແລະ ເມື່ອເຮົາຖ່ອມຕົວທີ່ຈະຍອມຮັບສິ່ງເຫຼົ່ານັ້ນ ພຣະເຈົ້າກໍຈະອວຍພອນເຮົາໄດ້. ເໝືອນກັນກັບໃນເລື່ອງລາວໃນທີ່ນີ້ເໝືອນກັນ. ບັດນີ້ໃນຄອກສັດ ທ່າມກາງຄວາມມືດມິດນັ້ນ ກໍມີຄວາມຫວັງເກີດຂຶ້ນ. ຄຣິສມາດທີ່ແທ້ຈິງຄືຄຣິສມາດທີ່ນຳຄວາມຫວັງມາໃຫ້ພີ່ນ້ອງ, ເປັນຄວາມຫວັງທີ່ມີຊີວິດນິລັນດອນ, ເພາະວ່າພຣະເຢຊູຄຣິດເຈົ້າຊົງເປັນຊີວິດນິລັນດອນ. ເຮົາຈະມາເບິ່ງວ່າພຣະເຢຊູຄຣິດນັ້ນ ພຣະອົງໄດ້ມາບັງເກີດຢູ່ໃນຄອກສັດເນາະ, ມາຣີໄດ້ເອົາຜ້າອ້ອມພັນ ແລະ ວາງໄວ້ໃນຮາງຫຍ້າ. ຄວາມໝາຍຂອງຮາງຫຍ້າແມ່ນ, ຮາງຫຍ້າແມ່ນຫຍັງ? ຮາງຫຍ້າແມ່ນຮາງອາຫານສັດເນາະ, ບ່ອນທີ່ວ່າເຂົາເຈົ້າເອົາອາຫານສັດໄປໄວ້ໃນທີ່ນັ້ນ. ແຕ່ຄວາມໝາຍໃນຝ່າຍວິນຍານກໍຄືວ່າ ພຣະເຢຊູຄຣິດເຈົ້າໄດ້ມາເປັນອາຫານແຫ່ງຊີວິດ. ໃນພຣະຄຳໂຢຮັນບົດ 6 ຂໍ້ 35 ໄດ້ກ່າວວ່າ ພຣະອົງເປັນເຂົ້າຈີ່ແຫ່ງຊີວິດ. ຜູ້ໃດທີ່ເຊື່ອໃນພຣະອົງ ແລະ ຮັບພຣະອົງ, ຜູ້ນັ້ນກໍມີຊີວິດນິລັນດອນ. ຜູ້ໃດທີ່ກິນເນື້ອກາຍຂອງພຣະອົງ, ຜູ້ນັ້ນກໍມີຊີວິດນິລັນດອນ. ຄວາມໝາຍໃນທີ່ນີ້ບໍ່ໝາຍຄວາມວ່າເຮົາຈະໄປກິນເນື້ອໜັງຂອງພຣະອົງ, ແຕ່ວ່າເຮົາເຊື່ອ, ເຮົາຍອມຮັບໃນການມາບັງເກີດຂອງພຣະອົງ, ເຮົາຈະມີຊີວິດນິລັນດອນ. ພຣະອົງໄດ້ມາໃຫ້ຄວາມຫວັງແກ່ມະນຸດໃນໂລກນີ້ໃຫ້ໄດ້ພົ້ນຈາກຄວາມຜິດບາບ. ແລະ ໃນທີ່ນີ້ເຮົາຈະເຫັນວ່າ ພຣະເຢຊູຄຣິດເຈົ້າ, ພຣະອົງຊົງເປັນພຣະເຈົ້າຢ່າງແທ້ຈິງ. ຄຳວ່າລູກຊາຍກົກໃນທີ່ນີ້ເນາະ ໝາຍຄວາມວ່າບໍ່ໄດ້ໝາຍວ່າພຽງແຕ່ວ່າເປັນຜູ້ທີ່ຈະມີນ້ອງໆເກີດມາຕໍ່ຈາກເພິ່ນເທົ່ານັ້ນ, ແຕ່ຄຳວ່າລູກຊາຍກົກໃນວັດທະນະທຳຂອງຄົນຢິວເນາະ ໝາຍເຖິງລູກຊາຍຄົນສຳຄັນທີ່ມີສິດທິພິເສດເນາະ, ເປັນລູກຊາຍຄົນທີ່ມີສິດທິພິເສດ. ພຣະເຢຊູຄຣິດເຈົ້າຄືການຊົງສ້າງເນາະ, ຄືຜູ້ທີ່ພຣະເຈົ້າຊົງສ້າງ, ເປັນລູກຄົນທຳອິດຂອງພຣະເຈົ້າ ແລະ ເປັນລູກຊາຍຄົນດຽວຂອງພຣະເຈົ້າ. ພຣະອົງຊົງຍອມສະຫຼະພຣະອົງເອງມາໃນໂລກນີ້. ເປັນຫຍັງພຣະອົງເປັນກະສັດ ພຣະອົງບໍ່ເກີດໃນພະລາຊະວັງ, ບໍ່ເກີດໃນບ່ອນທີ່ຫຼູຫຼາ? ແຕ່ພຣະອົງມາເກີດໃນຄອກສັດ ເພື່ອໃຫ້ຄົນທຸກລະດັບສາມາດເຂົ້າເຖິງພຣະອົງໄດ້, ທັງຄົນທີ່ຮັ່ງມີ ແລະ ຄົນທຸກຍາກເນາະ. ພຣະເຢຊູຄຣິດເຈົ້າໄດ້ມາເນາະ ເພື່ອໃຫ້ເຮົາມີຊີວິດ ແລະ ມີຢ່າງຄົບບໍລິບູນ. ພຣະອົງໄດ້ມາເພື່ອນຳຄວາມຫວັງກັບພວກເຮົາ. ສະນັ້ນ ຄຣິສມາດນີ້ ໃຫ້ພວກເຮົາທີ່ຈະກຽມພ້ອມທີ່ຈະຮັບຄວາມຫວັງທີ່ມາຈາກພຣະເຈົ້າ. ຫຼາຍຄັ້ງຄຣິສມາດເຮົາກໍຍັງຮູ້ສຶກບໍ່ມີຄວາມຫວັງ, ຮູ້ສຶກໂດດດ່ຽວ, ຮູ້ສຶກເຫງົາ. ແຕ່ໃຫ້ຄຣິສມາດປີນີ້ເປັນຄຣິສມາດອີກປີໜຶ່ງທີ່ເປັນຄຣິສມາດທີ່ມີຄວາມຫວັງ, ຄຣິສມາດທີ່ມີຄວາມໝາຍທີ່ແທ້ຈິງໃນຊີວິດຂອງເຮົາ. ແຕ່ໃນຂໍ້ທີ 7 ເຮົາຈະສັງເກດເຫັນວ່າພຣະເຢຊູຄຣິດເຈົ້າໄດ້ມາບັງເກີດນັ້ນ ບໍ່ມີຫ້ອງວ່າງສຳລັບພຣະເຢຊູຄຣິດເຈົ້າເລີຍ. ຫ້ອງໃນຫົວໃຈຂອງພີ່ນ້ອງເປັນຈັ່ງໃດປີນີ້ພີ່ນ້ອງ? ຫ້ອງຫົວໃຈຂອງຄົນເຮົາມີສີ່ຫ້ອງເນາະ, ແຕ່ລະຫ້ອງກໍຈະມີສິ່ງທີ່ເຮົາສົນໃຈ. ຂໍໃຫ້ເຮົາໄດ້ຈົ່ງຫ້ອງໜຶ່ງໄວ້ໃຫ້ກັບພຣະເຢຊູຄຣິດ ເປັນຫ້ອງຫົວໃຈທີ່ພ້ອມທີ່ຈະຕ້ອນຮັບພຣະອົງສະເໝີ. ເປັນຫ້ອງຫົວໃຈທີ່ເປີດໄວ້ວ່າງໃຫ້ກັບພຣະອົງ, ຮັບເອົາຄວາມພົ້ນ, ຮັບເອົາພຣະພອນ, ຮັບເອົາພຣະເຈົ້າ, ເຊິ່ງພຣະອົງເປັນພຣະຜູ້ສ້າງ, ພຣະອົງເປັນເຈົ້າຂອງ, ເປັນຄວາມໝາຍຂອງຄຣິສມາດທີ່ແທ້ຈິງ. ຄຳວ່າຄຣິສມາດ, ຄຣິສແມ່ນມາຈາກຊື່ຂອງພຣະເຢຊູຄຣິດນັ້ນເອງ. ຄຣິສແມ່ນເຢຊູຄຣິດ, ມາດແມ່ນເທດສະການ. ຄຣິສມາດແມ່ນເທດສະການສະເຫຼີມສະຫຼອງວັນເກີດຂອງພຣະເຢຊູຄຣິດ. ຖ້າບໍ່ມີພຣະເຢຊູຄຣິດ, ກໍຈະບໍ່ມີຄຣິສມາດ. ດັ່ງນັ້ນ ຄຣິສມາດທີ່ແທ້ຈິງກໍຄືຄຣິສມາດທີ່ມີພຣະເຢຊູຄຣິດ. ຄຣິສມາດປີນີ້ ພີ່ນ້ອງມີພຣະເຢຊູຄຣິດແລ້ວຫຼືຍັງ? ຂໍພຣະເຈົ້າຊ່ວຍເຮົາເນາະ. ສະຫຼຸບບົດຮຽນຂອງພວກເຮົາໃນທີ່ນີ້ຄືວ່າ ພຣະຜູ້ຊ່ວຍໃຫ້ພົ້ນບໍ່ໄດ້ມາໃນລັກສະນະທີ່ຍິ່ງໃຫຍ່, ແຕ່ມາໃນຄວາມຕ່ຳຕ້ອຍ, ໃນຄວາມງຽບທີ່ເບັດເລເຮັມ. ແລະ ເມື່ອເຮົາຖ່ອມຕົວທ່າມກາງຄວາມວຸ້ນວາຍ, ຄວາມສັບສົນເນາະ, ເມື່ອເຮົາຖ່ອມຕົວ ເຮັດໃຫ້ເຮົາຮູ້ວ່າພຣະເຈົ້າສາມາດໃຊ້ເຮົາໄດ້, ເຖິງແມ່ນວ່າເຮົາຈະຮູ້ສຶກຕ່ຳຕ້ອຍ ຫຼື ບໍ່ພ້ອມກໍຕາມ. ຄຣິສຕຽນຫຼາຍຄົນອາດຈະຮູ້ສຶກວ່າຕົວເອງບົກຜ່ອງ, ຕົວເອງບໍ່ໄດ້ສົມບູນແບບ. ຍ້ອນເຮົາບໍ່ສົມບູນແບບ, ເຮົາຈຶ່ງເຊື່ອໃນພຣະເຈົ້າ. ຍ້ອນເຮົາມີຄວາມບາບ, ເຮົາຈຶ່ງເລືອກເຊື່ອໃນພຣະເຢຊູຄຣິດ ແລະ ພຣະອົງນັ້ນເຮັດໃຫ້ເຮົາສາມາດໃຊ້ເຮົາໄດ້ທ່າມກາງຄວາມຕ່ຳຕ້ອຍຂອງເຮົາ. ເໝືອນກັນກັບຄອກສັດນັ້ນທີ່ຕ່ຳຕ້ອຍ, ແຕ່ພຣະເຈົ້າສາມາດປ່ຽນຄອກສັດທີ່ຕ່ຳຕ້ອຍນັ້ນໃຫ້ເປັນບ່ອນເກີດຂອງພຣະເຢຊູຄຣິດຜູ້ຍິ່ງໃຫຍ່ເນາະ. ຖ້າເຮົາຖ່ອມຕົວລົງ, ພຣະເຈົ້າຈະໃຊ້ເຮົາຢ່າງອັດສະຈັນ. ແລະ ຄຣິສມາດທີ່ແທ້ຈິງເປັນຄຣິສມາດທີ່ມີຄວາມຫວັງ, ເປັນຄຣິສມາດທີ່ພຣະເຢຊູຄຣິດເຈົ້າໄດ້ມາບັງເກີດເພື່ອນຳຄວາມຫວັງມາສູ່ມະນຸດທຸກຄົນໃນໂລກມະນຸດນີ້. ຂໍພຣະເຈົ້າຊ່ວຍເຮົາ ພີ່ນ້ອງ. ປີນີ້ຍັງມີອັນໃດທີ່ເຮົາບໍ່ສົມຫວັງ? ຢ່າໃຫ້ເຮົາຮູ້ສຶກທໍ້ຖອຍໃຈ, ແຕ່ໃຫ້ເຮົາມີຄວາມຫວັງໃນພຣະເຈົ້າ, ເພາະວ່າໃນພຣະເຈົ້ານັ້ນ ເຮົາບໍ່ເຄີຍໝົດຫວັງເນາະ. ເຮົາມີຄວາມຫວັງ ແລະ ເຮົາສາມາດວາງໃຈໃນພຣະເຈົ້າພຣະເຢຊູຄຣິດອົງນີ້ໄດ້ສະເໝີ. ແລະ ອັນສຸດທ້າຍ, ໃຫ້ເຮົາໄດ້ຈັດບ່ອນວ່າງໃຫ້ພຣະເຢຊູຄຣິດໃນຊີວິດຂອງເຮົາ. ຢ່າປ່ອຍໃຫ້ພຣະເຢຊູຄຣິດຕ້ອງຢູ່ນອກຫົວໃຈຂອງພວກເຮົາ. ອີກຄັ້ງໜຶ່ງ, ໃຫ້ພວກເຮົາໄດ້ຈັດຫ້ອງວ່າງໃຫ້ພຣະເຢຊູຄຣິດຢູ່ໃນຊີວິດຂອງເຮົາ. ຢ່າປ່ອຍໃຫ້ພຣະອົງຕ້ອງຢູ່ພາຍນອກໂຮງແຮມຫົວໃຈຂອງພວກເຮົາ. ຂໍໃຫ້ຄຣິສມາດປີນີ້ເປັນຄຣິສມາດທີ່ມີຄວາມໝາຍ, ເປັນຄຣິສມາດທີ່ມີຄວາມຫວັງ, ເປັນຄຣິສມາດທີ່ແທ້ຈິງ, ທີ່ເຮົາໄດ້ຮູ້ຈັກເຈົ້າຂອງຄຣິສມາດ, ນັ້ນຄືພຣະເຢຊູຄຣິດ. ໃຫ້ເຮົາໄດ້ຮ່ວມໃຈກັນອະທິຖານ. ຂ້າແດ່ພຣະເຈົ້າຜູ້ຍິ່ງໃຫຍ່ສູງສຸດ, ສັນລະເສີນພຣະອົງ. ຂອບຄຸນພຣະເຈົ້າສຳລັບຖ້ອຍຄຳຂອງພຣະອົງທີ່ເປັນຈິງ. ພຣະອົງໄດ້ທຳນວາຍໄວ້ວ່າພຣະອົງຈະມາເກີດຢ່າງໃດ. 500 ກວ່າຄຳທຳນວາຍກໍເກີດເປັນຈິງ. ແລະ ພຣະເຢຊູຄຣິດເຈົ້າກໍໄດ້ເກີດຕາມຄຳທຳນວາຍເຫຼົ່ານັ້ນ. ແລະ ພຣະອົງໄດ້ມາເກີດ, ມີຫຼັກຖານທາງປະຫວັດສາດຢັ້ງຢືນຢ່າງມາກມາຍ. ແລະ ຫຼາຍກວ່ານັ້ນ, ພຣະອົງເຈົ້າຂ້າ, ພຣະອົງຄືຄວາມໝາຍທີ່ແທ້ຈິງ. ພຣະອົງຄືຄຣິສມາດ. ພຣະອົງຄືເຈົ້າຂອງ, ຄືຕົ້ນກຳເນີດຂອງຄຣິສມາດ. ຂໍພຣະເຈົ້າຊ່ວຍພວກຂ້ານ້ອຍທີ່ຈະເຂົ້າໃຈ, ທີ່ຈະຮູ້ວ່າຄຣິສມາດທີ່ແທ້ຈິງນັ້ນຄືພຣະອົງ. ຂໍໃຫ້ພວກຂ້ານ້ອຍມີຄວາມຫວັງໃນພຣະອົງ ແລະ ຂໍພຣະເຈົ້າຊ່ວຍພວກຂ້ານ້ອຍທີ່ຈະບໍ່ວຸ້ນວາຍກັບສິ່ງຕ່າງໆທີ່ຢູ່ໃນໂລກນີ້, ແຕ່ຂໍໃຫ້ພວກຂ້ານ້ອຍເປີດໃຈອອກ, ໃຫ້ຫ້ອງໃນຫົວໃຈຂອງພວກຂ້ານ້ອຍ ພ້ອມທີ່ຈະຕ້ອນຮັບພຣະອົງຢູ່ສະເໝີ, ພ້ອມຈະຕ້ອນຮັບການ ມາບັງເກີດຂອງພຣະອົງ ແລະ ໃຫ້ພຣະອົງໄດ້ເກີດໃນຊີວິດຂອງພວກຂ້ານ້ອຍ, ທີ່ພວກຂ້ານ້ອຍຈະເປັນເໝືອນພຣະເຢຊູຄຣິດເຈົ້າຫຼາຍຍິ່ງຂຶ້ນທຸກວັນ. ພວກຂ້ານ້ອຍອະທິຖານດ້ວຍຄວາມເຊື່ອໃນນາມຂອງອົງພຣະເຢຊູຄຣິດເຈົ້າ. ອາແມນ. ຂໍພຣະເຈົ້າອວຍພອນພີ່ນ້ອງທຸກຄົນ. ພີ່ນ້ອງກໍສາມາດເປັນສ່ວນໜຶ່ງໃນການຜະລິດລາຍການຕ່າງໆຂອງພວກເຮົາໄດ້ ດ້ວຍການກົດໄລ້, ກົດແຊ, ກົດຊັບສະໄຄຣ, ອະທິຖານເຜື່ອ ແລະ ຖວາຍຊັບ ເພື່ອສະໜັບສະໜູນພັນທະກິດຂອງພຣະເຈົ້າ, ເພື່ອເຮັດໃຫ້ຖ້ອຍຄຳຂອງພຣະເຈົ້າໄປເຖິງທຸກຄົນ. ຂໍໃຫ້ພຣະເຈົ້າອວຍພອນພີ່ນ້ອງ.